Bhante, se ganottun hobor peye je ami soddo Bhante Indira Bhante ecche 1980 Ingreji, hoyto mui sokkene jonmo na oye. 1980 Ingreji ene ei 2024 salot ta sesnjai tiyag gocche. Hintu tiyag ora ta hai bojor porjonto ama sudu dhormogan prochar guri diye ba amara hai bojor porjonto amara te nana palan guri diye. Ekkunu jekke soddo Bhante ecchon, soddo Bhante jokkene 1980 salot jokkene ecchon, sokkene hoyto Mizoramot 10-12 bar hole hoyto na elo, mui sokkene mui jano na elo. 2005 salot Mizoram Bhikkhu Sanghoi ijeb gotte de goda Mizoram hodokkani hiye nalai, hiye nalai. Sekkene ami hobor peye je homai gona goda bekkani Nulliya district, Mamit district, Longtrai district bekkani ijeb gurinei matro hiye nalode 75, 75 elode hiye. Bhante elode 43 jon. Sokkene, 2005 Ingreji. Te ekkunu singore sale 1980 Ingreji sale ami hobar de sokkene hoijon Bhante elak ba hoijon hiye elak. Onek hom elo, Bhante hom elak, hiye hom elak. Te haje ekkunu singore sale male ekkunu amar bage tage hiye oi jeyegoi, adame adame hiye oi jeyegoi, Bhanter songkhe bari jeyegoi. Te haje ekkunu ami ei jene hat barai. Hadra hoi pare, soddiyo Rokkhobongso Bhante, soddiyo Bhante, Mahathero Bhante, ekkunu amattun tara adega oi jeyonde. Te age senotte bhante, ei je gyan, ami Buddho sastra, Buddhist ijebe ami hobor pei je gyan hoto pobitro jinis. Je gyan no thele hono bhante upasan bhalo no paron. Ei gyan honna sahitto gocche goi, ei soddiyo Rokkhobongso Mahathero Bhante. Te iye gocche. Aje senotte ei je tar gun baba prodan ami honodin bhuli jibatte nei, bhuli jibatte nei. Te aro ami jekkene ajkal ami jene paile yo, nijo hoyale jene paile yo, ajkal olode social media jug, YouTube, Facebook, Instagram, khulile ami degi degi Burma, Thailand, Sri Lanka, Cambodia, Laos, ei jagaganit Buddhist country ijebe ami gommo, hobor pei, sini hi agede bor bor dol dol sotto. Jemon peace pagoda hoi. Ta peace pagoda phola sotto Mizoramot tojo agon. Ikko guri lagade. Hudu agey sibe? Kamalanagar po Santi Vihar. Mane ikko guri. Punya namanya Sadhguru Rokkhobongso Bhante. Te haje ei je tar Mahatyag, je sottobo te baneye, ei sottobo te nijo ade baneye. Te nije mistri, ene guri baneye. Te haje sotto jene, ete sotto Bhanter obodan ami hobe gole malen, hoi no pare bang, legile legi no pare bang. Hintu ki? Te haje jai hok, manuj ba poranpora jittu boiye moronsil, mora pore, orhat ok, samma sambuddho ok, grihi ok, upasok ok ba sonnasi ok, raja ok ba proja ok, dhoni ok ba gorib ok, sikkito ok ba osikkito ok, murkho ok ba gyani ok, tar jon mora pore. Ei dehobar tole jabo. Aje sei Songkaracharyor onusare ei je sotto Bhante amattun adega oi jeye. Ami ar tarare sotto Bhantere ami jagat bari, jagat biri bojine boji, jodi ami sotto bojine thebo na gori diye, jibito gori ami tare hara diye lab no obo na. Hoyto sourot gele jagat dekhi pare, hintu jibito, jibito orthat jeda ijebe ami tare ar honodin no debon. Ta hole ei je ami ekkunu age je morona sriti bhabona je ami gocchi, ei morona sriti bhabonagan ami bhitti guri, orthat iye age de, Orthat gyani manje hoiye hoda age de, ikko gyani manje 10 bar hiyongot jeine, orthat bole suno, ikko gyani manje, dhormopran manje 10 bar hiyongot jeine je punyogan hame paribo, sei gyani manje ikko mora doson gurine se double punyo orjon guri paribo. Bujhila ni kothagan? 10 pola hiyongot jeine je punyogan orjon guri paribo, ikko mora doson gurine kache punyo orjon guri paribo. Orthat ta olode ei je soddo bhante deyan, ikko jani dine dine rage dine dine jotno gore. Soddo bhante tar hi uddesso elo, ta hi ham guri jeye, mondir tuli jeye, sotto tuli jeye, jei tuli jeye, aro ta ham guri no puriye, aja, aro mui gurim gurine hodokkani plan program tar roi jeye. Seni hono tar ar nei ar. Seni ta logai logai. Thik sendokken tumi ami ekku amar bap, amar ma, amar mok, amar puro, amar ji, amar ghor, umuk sumuk ja hissu age, iyeni jabot puri amar nijettun noi, kagoj puri iyen amar nijettun obo nei ar. Hono odhikar nei ar. Te hajje senotte ei je mora lagana, ecche ami mora lagotte ai. Mane, soddo bante mora dewan lagotte. Ecche dunno, ei, ecche rettu lage de boi, parole malan, hoito ekta program hono ekta na ekta ba sedokken gurinei bantare puri pelebong. Ja agun bajinei puri pelebong, ar se hoitte nei ar. Ekko to bara degon age. Hodai hoi no parer, nijeke bile no parer, obdek puji jeye, tobuyo age. Ha degon, hintu hende hoitte seno no thebo ar. To hajore, senotte bilinei ei je ama thik todrup bhabe ami ekkunu ek somoye bhante joto baji elo, te ama dokken guri ei lokkunei hoto sundor sundor onusthan gocche, coaching center gocche, nana hissu songho dan, oto riksha dan, Buddho pujo, hoto hoda hoye, hoto mili juli, hoto mugujelan baje, hoto hissu hi gocche. Hintu ar se bhante ar amar loge nei ar. Thik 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 guri guri. Ei je bhante degolan je notun notun tuli age, amar degolan thik thik notun sara guri ekjon puri pelo. Noi no thebo, thai no thebo, thai no thebo. Sara guri hissu hoda hoi no paribo. Iyen olode Sankaran niyom. Te haje, ennekken gurinei ei legan je manuccho babi paribo, iyenore Bhogoban Buddhor tar mul sikke Arjo Ostadik Margor moddhe jeta proggar moddhe ikko hi hoyede Samma Sankappo. Ei je Samma Sankappo. Orthat songkolp bikolp, monot je amar chitta dhara age. Ami jokkene bhabonat bujibong, jara tumi bhabonat bojjo, bhabona gorat manuchun hub bhagyoban, hub punyoban, punyoboti, ekkunu bhabona center age, onek jone bhabona center-ot tara bhabona goron de. Tara hobor pan de, jekke sokka dine ami nijesthan sa arambo guribong, sokke ama monot hi je hoda hoi, hi je hudu hudu jai. Te seni otte hi songkolp bikolp, mone hoi bana jeye age. Te iyen aro Buddho Samma, Samma iyan aro Somyok, mane sotto. Ei je morona sriti bhabona guri aro te Samma Sankappo. Amar je sinde dhara bo se sotto. Orthat jenere je sriti oi, se bhabona, orthat sinde, sinde ana nai. Te thik senokke nonei, ami jodi ikko manje mora doson gurinei henekkon jana dota jinissonotte thangwa thangketto guribare de oi, tar monottun anibare de oi, tar onek hissu punyo orjon oi, orthat gyan ekkana oi, tar utpotti oi. To senotte bilinei ecche, ei je ecche soddo bhante heyegan mora dehogan jinissottun gurinei ami dhormo chorcha gurinei ragir, ekkana agede, ecche Bageshwarittun, Jameshwarittun, aro public school-ottun je tara, iye, moitri bhabona, bondha sruti bhabona, path grohonor je somoy idu hani dila, ene kori je ami ragir. Ta ei system-an bana iye na gurinei, to jana gurinei. Ami jodi amar somajot implement guri pari de oi, hottoman ekkan amar change ebo. Te senotte mui ekkena gurinei mui je dejot agongoi, se dejor ekkan mui iye pari de, mane se dejor mui puri pura ragam. Hitte ami to mora agotte do se topic-ko iye ugure mui hiju hobatte jano. Indonesia sidu manuj nole malan, Buddhist, jara Buddhist, jini nole malan tara, jara do available jaga pai, udon pai, ba iye jaga ghor pai, tara haji ghorot iye gore. Hintu ajkal olode prayo manuj do jedok dhoni obo, tara je concentrate gorani ajkal jugot. Town-ot, bises guri town. Gramot do haje jara hulo mela khai. Hintu ajkal jebot dhoni obo, town-ot jigun khan, sigun tara iyani de congested. Manuj bej no adon. Te senotte tara ekkan reform bidire tara hi gocchon, tara ekkan judo gurine tara ekkan mondir banan de. Babu jaban na? Huyong banan de. Te sot duttur mudin Buddho murti diba, bathroom, toilet, ekdom neat and clean thebo, hoi thebo. Te ui bek bo din ragebar iye ragan. Room ba room ragan. Hitu tin ja hulo mela. Bile A, B, C, ene to iye ragan. Hono moto noi, ekku dine tinno ser goriyo bek bo din ragan. To, karon city do. Ama sidu do ekku iya manuj hom. Hintu city dega jai de ekku dine hoito di tin jon hintu tollo moro, se pach jon moro. Ta se no, A D ekku age, hoito B D ekku age, C D ekku age, ta dudi. Ta sigun tara ese hiyo ganot meden mede, ta ragan mede. Gorot no. Ta ajkal ama somajot jehetu mui Chakma somajot jonmo grohon gocchong, Chakma somajot mui dangor oyong, Chakma somaj mui hom besi je hobor pang. Ajkal Chakma somajot idu noi, udu noi, jidu obo, mora ragede hub bejal. Ikko manuj mocche ole malen, juni manuccho hiju ekkena somajot dami dami odi oi, majon odi oi, sot available manuj tebak. Hintu juni ikko gorib manuj, bejara ikko udumo hom, ba ikko tenga poije nei, manje tara hom jibon, sibe hoito bana gorbogun, tumi te dega jai. Te haje, te sibere ragade hi gora pore se girostottun, bejara nettun nei, aro tenga horo guri nei, mod, hanji, nana hiju hini di pai. Te mora hure ragade. Otojo rage te mora. Hintu sorol guri puri age bek bodibo, sot ami hi guri aro Panchashil longkhon gurinei guri ami sot jonmo agede lage. Hoto obidya no nei amar. Ami babi no ere, muiyo je ekdin babe tumi sorol guri puri ten. Ta je mocche age din mui tale hoda hoyong, tale mui bereyong, ibe mor umu gelo, sumu gelo, ta ekku sorol guri puri age. Muiyo ekdin no puri puri ten, e sinde dalagan, e samma sampo tuar abar no age. Hintu ami hi guri, motte bangi dong ba pocche bade. Dega jai de se nukke. Pocche bade de mora, mora agora pocche bade de. E nukke dega jai. Te haje, senotte ajkal Kamalanagarot onek hiju mondir uder, bage tage mondir uder, iyen ami bekkune hobor pei. Ami jodi intellectual manuchchune jodi iyan sinte guri de oi, baga jaga te mondir jedokkani oi de, settun ami jodi ekkan se mottun mora lagebar homoni, ekkan mondir tuli pari de oi, mui mone gorong somajot ebong Buddho somajot, Chakma somajot ebong Buddho somajot birat poriborton obo mone gorong. Sei jodi ami iye, Buddho murti, Buddho ragile, tara manuccho mocche, ses muhutte tar gaye ekkena mondir tuli jok. Iyegune Durgagune tara change goron. Mui Shillongot 5 bojor royongoi agedi, mor probojje, tumi hobor po, mor probojje jibon 23 bojor Buddho Dhormot tenei mui ei Komlanagoror ebong goda sorbo Mizoramor Bodhichungor sodda tenei mui 23 bojor pojjonto Buddho Dhormot parami puron guribar sujog peyong. Se somoyor moddhe mui jokkon Shillongot hoyek mas royongoi, sidu mui dekkong. Durgagune tara manuj mole malen, gorot dor agon, hintu jokke ses iye guri, daho guri ekkoi, daho guri ora agami tara mondirot nejan. Mondirot akke nejene, te sotto tara sugarat nejan de. Te haje, senotte jene ami jodi Komlanagorot se ami dege pari de oi, haje haje goda ada mane sidi guribo. Karon iyen olode ekmatro amar puran ghor Chakma guno, Mizoramot. Onno dejot bad diyedi, onno state-ot bad diyedi, at least Mizoramot, Komlanagorot Chakma amar puran ghor. Ei jinissan ami dege pari de oi, somaj, Chakma somaj ebong Buddho somaj poribortonan ami jodi dege pari de oi, tahole goda Mizoramot aste aste gurinei sriti guribo ebong ekkan gom change obo mone oi. To jai hok, ama poredi aro onek hoye thebak, sejendi mor bektigoto idu hoda hon. Ecche mui gelle 26 tarik, 16 tarik Komlanagorot lungongi, se hoite mor hoj peye somajje itto udun, onek millon, dagodon, tara more, mo family sunukko, bak hara don guri nana hiji gotton. Hintu ekhono porjonto mor onek mor hoj peye somajje itto udun agon, jigun doi mui aro dega oi no parong. Te tara hoito mone guribe, ekkena mosjid no elo, ekkena more pajol dillo, ekkena more iye no elo, to iye mone guribe. Te to hub somoy sompurno guri ecche ami, family life bekkun ami hobor pei, hub somoy sompurno guri ecche, te to hoito bekkuno sudu dega gorana ba janagan sombhob no obo. Je no parileyo, dega no parileyo, he gane dega no parileyo, mor ontoran loi tomar sudu bekkune to dega oye bili tumi mone goccho. To jai hok, kamona gorong bekkune ei nuo bojor bo, 2025, nuo bekkune sube santiye te pari para ebong pore diyo bobissote aro ei notun gurinei gom somoyot gom punyo punyor upolokke aro dega oi ei kamona gurinei. Sejanni Bhikkhu Songhore ei onusthanot ubosthit onusthan punyo khetrot Bhikkhu Songhore sroddha sohit bondona janeinei ebong ei Bhikkhu Songhor itto udun, song song macche ecchon bekkuno, bekkuno bije ju ju janeinei mo bani bije dilung. Bari gom lagilo, balokkon gurinei, balokko topic amar somajot lagede, topic-un dure tulle aja gorong ibeni ami je monot gadi ragebong. Sette Tripura babure arekbar ama committee pokkottun, ama Bhikkhu Songho pokkottun o taliye pattur tulo aneji. Te itunu amar programot obode asha, আমাদের ত্রিপুরা থেকে আসার অতিথিগুলো এখানে আছে কিনা, যদি থাকলে একটু হাত উপর করেন। আছে, আছে। ত্রিপুরা থেকে যারা এসেছেন, ত্রিপুরা থেকে কেউ যদি এখানে আছে কিনা জানি না, ত্রিপুরা থেকে কেউ আছেন এখানে? আমাদের অতিথি? আচ্ছা, channel-ot hitte guri ta porichoy batte jor guri sen ta hoda elo. Acha, acha, sen bad dibo. Tai to amar program-ot se jaga next level-ot ami, akkene ami August 15 ekka ugure dibe na benyon, oto Ani hele. Bendon botol ai bana. To ama yun budi ama menjin.